Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Тудву шугъяськонъёс вайыны быгатоз Россиысь 20 улосъёслы, соос пӧлын Удмурт шаер но. Ӧнерчиос чакламъя, югдур 1979-тӥ арын выллем луыны быгатоз. Соку шаермы бадӟым ыштонъёс адӟиз, соин ик тудвулы дасяськон та дырлы муниципал кылдытэтъёс азьын сылӥсь валтӥсез ужпум. Грах ёросысь югдурен тодматскиз Юргис Алексеев. Ӧнерчиос Грах ёросысь сюресъёс ултӥ кошкись котькуд гумыез сузяло, вулы кошкыны усьто. Ёросын соос 270-лэсь уно. Гумыосты нимысьтыз пусъёсъя шедьто, соосты сӥзьыл ик дасяло. Трубаосты гудӥськом ньылетӥ нунал. Ньыль-вить нунал где-то. Ну, район котыр трос тазатыны, милям туэ лымы трос. Соин кемагес. Экскаваторен гудыса гинэ гумыос уг усьтӥсько, киын ужано луэ на. Полный труба кытын луэ. Тӥледлы труба пушсэ но сузяське, да? Ну, азяз это луэ. Пушказ ӧвӧл. Лымы трос. Ужез тросгес. Гумыосты усьтон ужъёсты кӧня ке нуналскын йылпумъялозы ини, но сюресчиослэн сотэк но ужзы тырмыт. В данный момент ведётся борьба, дополнительно вторая бригада, отвод воды с проезжей части, где получается застой ещё небольшой воды в проезжей части. Ну и не открывшаяся часть автомобильных дорог, это у нас находится в лесном фонде. Их мы откроем чуть попозже. Тулыс тудвулэсь утиськонъя ужъёс нуисько гуртъёсын но. Грахын ву кошкон ургудӟемъёсты, канаваосты сузяло. Секыт ужъёсы кыско кыл кутон улэ шедем адямиосты. Корка котыръёссэ сузяны ужпум пуктэмын улӥсьёслы но. Вераны кулэ, Грах ёросын ву тудӟонэн герӟаськем кышкытлыко интыос ӧвӧл, но котькыӵе учырлы дась луыны кулэ. Возможны в отдельных случаях, конечно, если это где-то будут забиты либо трубы, либо ещё что-то, то есть размыв дорог, ну и, возможно, какие-то подмывы каких-то отдельных мостов. Ну, то есть о том, что там какой-то мост унесёт, думаю, что такого у нас никогда не будет и не было. Но Грах ёросын кадь котькытын югдур огсыр ӧвӧл, элькунысь 19 муниципал кылдытэтъёсын тулыслы быдэ сюлмаськонэн уло. Самой тани кышкытлык вайись интыос асьме элькунын соос известноесь, тодӥськом соосты, со Пичи Пурга ёросысь Яган, Балезино, Игра, Ижкар, Ижкар котырын тани тыметъёс котырын улӥсь микрорайонъёс, Индустриальной ёросын тани, Октябрьской ёросын, и сыӵе ик вань на асьме элькунын интыос, кудъёсыз, шуиськом, тыметъёс бордын ужрад. Элькунысь 40-лэсь ятыр тыметъёс кышкытлыкоен лыдъясько. Отысь 13-ез та дырозь кузётэм ке вал, туэ соосты муниципал кылдытэтъёс вылэ юнматӥзы. Отын но ву тудӟонлэсь утиськонъя ужрадъёс нуисько. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 900 миллион манет пала кутэмын луоз куашкан калэ вуэм юртъёсысь выльёсаз выжон программая. Уксёлэн ӝыныез лыктэ Росси фондысь, мукет люкетэз — элькун бюджетысь. Энергетикая но ЖКХ-я министрлэн Иван Марининлэн верамезъя, программа йылпумъяськыны кулэ туэ сӥзьыл. Юанъёс кылдэмын вал Глаз каръя, но та дырлы выль ӝутэм юртын штукатур-маляръёс ужало ни. Ужъёс быдэсак йылпумъяськыны кулэ арня ӵоже. Бюджет сярысь вераськон мынӥз коньдон ужпумъёсъя министерстволэн коллегияз. Отчы пыриськиз элькунлэн тӧроез но. Кылем арын элькун бюджет йылӥз 63 миллиард манетлы, яке 13 процентлы. Коньдон со 4 миллиард манет котыры ватсаса вуиз федерал бюджетысь но. Элькунлэн тӧроез министерстволэн ужамезлы умой дунъет сётӥз. Нош туэ бадӟым осконъёс пыӵал тӥрлык потӥсь предприятиослы, пусйиз Александр Соловьёв. Я думаю, что 2017 год не должен быть хуже, чем 2016. Почему? Потому что я вчера встречался с заместителем председателя правительства, с Рогозиным, задал вопрос о работе наших ОПК, наших предприятий оборонно-промышленного комплекса. Я думаю, что, по крайней мере, я услышал ответ, что снижение заказов на 2017 год и 18 года наших предприятий не будет. Шаерамы йӧскалык кадръёсты утчало. «Удмурт кенеш» огазеяськон ӵошатскон ялэз. Отчы пыриськыны быгатэ кивалтон, творчество, дышетон, ивор вӧлмытон удысъёсты азинтыны кужымзэ шӧдӥсь котькудӥз мылкыд карись. Со понна вазиськыны луэ «Удмурт кенешлэн» валтӥсь офисаз, ёрос но кар ёзэтъёсаз озьы ик. Ӵошатсконлэн нырысетӥ люкетэз муниципал кылдытэтъёсын ортчоз. Собере кужмоссэ элькун резерве дэмлалозы. Асьмен нокытын юнматэмын ӧвӧл нормативно-правовой базаен, мар со сыӵе национальный кадр, кин со сыӵе национальный кадр. Соин ик ми нимамы со положениемес, со документмес озьы, что со нимаське «Положение по формированию кадров». Нырысетӥез куронэз соку ик пуктӥсько: адями луыны кулэ профессионал со удысызъя, кудӥзъя со мынэ. Яке сыӵе мылкыдыз луыны кулэ дышетскыны, азинскыны со удысын. Со понна гинэ, что со удмурт и что со туж трос вераськыны быгатэ, со понна, соиз гинэ ӧжыт луоз. Таиз ивортонмы гужем шутэтскон сярысь малпась муртъёслы. Горький чугун сюреслэн асьме улос ёзэтаз ивортӥзы: лымшор пала ветлӥсь поездъёслэн лыдзы йылоз. Озьы азьвыл расписание ватсаськоз Анапаозь мынӥсь меӵак поезд. Ветлоз со кык нуналлы огпол. Ватсалом на, та дырозь поездъёс мыно вал Адлерозь но Новороссийскозь. Соин ӵош кат радлыкез чакласьёс эскериськыса бырйыны куро туристической путёвкаосын ужась фирмаосты. Элькун прокуратура ивортэ пӧяськемен кутэм турагент сярысь. Кышномурт со доры вазиськем муртъёсты алдаса 190 сюрс манетлы узырмиз. Озьы кык висъетэн номер но быдэсак пансион понна тырем муртъёслы чылкак мукет номеръёс но сиён-юон радлыкъя бронь кельтэмын вал. Судлэн пуктэтэзъя лушкам уксёез берыктэм сяна, кышномурт 200 час одно ик быдэстоно ужын тыршоно луоз на. Элькунысь 400 пала арлыдоос Красногорье черкогуртэ люкаськылӥзы. Отын пенсионеръёслэн тол спартакиадазы ортчиз. Элькун ӵошатсконъёсы вань ёросъёсысь арлыдо спортсменъёс вуизы. Одӥгез пинал дырысеныз спортэн эшъяське, мукетыз пенсие потыса гинэ. Ярысь Зинаида Данилова 52-тӥ арын куасэн бызьылонъя элькун ӵошатсконъёсын нырысетӥ вал. Али но утез Сталинлэн киньыртэменыз данъян кагаззэ. Но берло дыре со куасэн уг ветлы ни, шашкиен шудэ. Ас ёзъёсыз пӧлын куать партиосын куать пол вормись луиз. Ӵукнаысен ӝытозь пенсионеръёс нюръяськизы медальёс понна. Но валтӥсез соос понна кузьым ӧвӧл, соос асьсэлы валэктыны быгато: спорт ӧре пырыны арлыд могӟет уг луы. Дӥсьтон но мылкыд котькыӵе малпанэз быдэстыны юртто. Ижкарысь Эдуард Колесников сое аслаз уженыз возьматӥз. Кылем сӥзьыл солэн ас киосыныз бичам машинаез улӟиз. Кибашлиен пумиськылӥз Светлана Пикулева. Котькуд шутэтскон нуналаз Ижкар радиозаводысь инженер Эдуард Колесников дыртэ яратонэз доры. Кылем сӥзьыл со быдэстӥз пичи дыр малпанзэ: лымы вылтӥ ширтӥсь, дэриез бугыртӥсь, ву вылтӥ уясь машиназэ. Ачиз ик малпаз, ачиз ик бичаз. Табере Ижкар вӧзысь гурезьёсты волятэ. Оскыса вераны луоно: таӵеез ӧвӧл быдэс дуннеын. Мынам, наверно, укмыс-дас арес вал соку, кемалась, кемалась туж. Кумын малпан кутске, таӵе кадь ӧвӧл, не именно таӵе, а кыӵе ке но тӥни самоходный, гусеничный вездеход, лымытӥ ветлыны, дэритӥ ветлыны, тэле ветлыны, чорыганы ветлыны, пӧйшураны ветлыны. Сэре аръёс ортчизы, ортчизы, ортчизы. Ну, точка кызьы лэсьтыны сое. Чертёжъёс но кытын ӧвӧл. Вань ке, соос мыным уг кельшы вал. Юрттӥз интернет. Со Эдуардлы ачиз кадь ик выльзэ утчась-эскерись адямиосты шедьтыны, соосын кенешыны луонлык сётӥз. Табере инженер вотэсысь эшъёссэ ачиз дышетыны быгатэ ини. Лэсьтэм машинаезлэн мугорыз фанералэсь, секталаез 350 килограмм, ӝоглыкез 33 иськемозь, ужа бензинэн. Туж шуг вал гусеницазэ лэсьтыны. Туж шуг вал. Мон сое азьло туж ӧй вала, лэсьтыны кызьы. Кӧня пӧзьта, кӧня кузьда, кӧня пиньёссэ лэсьтыны. Ну, сэре пумен, пумен со мынам вуиз йырам. И вот та чита, тракъёсы шуо, та чита самодельный марка лэсьтэмын со. Ачим лэсьтӥ. Зэм, юрттӥсьёстэк уг луы. Эдуард вӧзын котьку яратоно кузпалыз. Ангелина ужезъя эмчи, но кулэ дыръя со инженер но, лэсьтӥськись но кариське. Кухняысь гарнитур но, выж но, вӧлдэт но — кузпалъёслэн огъя тыршемзылэн емышез. Ми соин выж лэсьтӥськом вал. Чистый выжзэ куяз, чистый. Всё до... До керамзита, до бетона. Да, до бетона всё. И лэсьтӥз, и шуэ: выж пе должен луыны, шар пе пуктӥд ке пе шораз. Теннисный шарик понӥськод ке шораз, что нокыӵе но пе медаз кошкы. Интыяз мед пе сылоз. Вот, чтобы такая ровность была. Вот ӵоӵен озьы ужаськом, ва, выж но лэсьтӥськом ӵоӵен, марым но, ремонт но кариськом ӵоӵен, потолок но кариськом ӵоӵен, чисти ӵоӵен. Вездеход но ӵоӵен лэсьтӥськом. Али Колесниковъёслэн выль малпанъёссы кисьмало. Эдуард бадӟымгес вездеход сярысь, Ангелиналы выж дорысен вӧлдэтозь шкаф кулэ. Светлана Пикулева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна иворъёсмы ваньмыз, учке милемыз ӝытазе. Нуналды мед удалтоз, ӟеч луэ.